En el mes de abril llega la segunda Jornada Nacional de Vacunación. Protege a tus hijos menores de 6 años, niñas, niños y adolescentes de 9 a 17 años, gestantes y personas mayores de 60 años. Las vacunas son seguras, gratuitas y salvan vida. Ayúdanos a prevenir enfermedades como la influenza, fiebre amarilla, sarampión, tosferina, rubéola, COVID-19 y más. Únete este 25 de abril a la segunda Jornada Nacional de Vacunación. Acude en Barranca a la ESE Nuestra Señora del Pilar. Por ti, por mí, por todos, vacúnate ya. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. No'u kashikai chi antakai joolu'u, antüsü tü amakuunajiraakat napüleerua na tepichikana otta na müle'uyuukanairua, napüshua'ale otta na jima'alii eekai 9 je 17 nouyase, otta na ipuonnuukana otta na laülaayuu alatüinakai süchikijee 60 juya. Jümakuunajirüle, anasü, maliapalasat. Kateena o'u jia, aneena jia. Jükaaliijiraapa wane'ewai jukua suulia ayuulii. Otta müsia tü wanülüükat, tü shunuikat, tü oushua, fiebre amarilla münakat, tü sarampiónkat, koochikat otta tü rubéola münakat jünainmüin COVID-19. Watta jaali, jürütka'apa so'u nükalia 25 kashikai abril yaa julu'u tü woumainkat. Jürütka'apa yaa Warankamüin sulu'u tü pitaatkat Nuestra Señora del Pilar. Paa'u piakai, taa'u tayakai, waa'u wapüshua, pümakuunajirapa joolu'u. Jünüiki müin tü EPSIkat Anas Wayuu, jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa apüla anaa. Anajüna aa'uchii waya natüma na anajüliikana saa'u anaa.